Muoi trỗ ễn la hái sa-ỡn Yiang. Cớp la sễq cubán ban chấp sự, cớp máh nheq tữh con acái Yiang tâng dống rôm ma tâng tangái nâi. Hái sa-ỡn Yiang, tâng tuần vớt hái bữn siêu Yiang Yê-su tamoong loah. Ki tâng pên tarưp nâi, hái noâng rien tễ Yiang Yê-su, dŏq anhac hái tễ máh ŏ́c ma Yiang Yê-su patâp nhũang án chỗn chu paloŏng. Cứq sễq blớh dũ náq hái, con acái Yiang ki: Tễ tangái ma Yiang Yê-su tamoong loah, ki Yê-su la ỡt cớp la tỗp puai án séq tangái, dŏq moâm vớt ki la Yiang Yê-su chỗn chu paloŏng? Ki séq tangái Yê-su ỡt cớp alới? 40 tangái. Hái sa-ỡn Yiang la một số con acái Yiang hái tutuaiq parnai Yiang ki. Hái dáng la Yiang Yê-su ỡt la 40 tangái. Tâng Ranáq Táq pún 1 rana 3 pai ŏ́c nâi. Cũng ki tâng tarưp nâi, la noâng tangái ma hái siêu Yiang Yê-su, ki tâng pên tarưp nâi hái rien, la nỡm hái rien la Yiang Yê-su pai nŏ́q, la Yê-su ỡt níc cớp hái. Ŏ́c nâi la ŏ́c ma Yiang Yê-su khoiq atỡng nhũang. Tễ tangái ma Yê-su la cheq ễ ramóh túh coat, ki tâng saráq Yang pún 14 nâi, rana 15 toau toâq rana 27 nâi, ki Yê-su atỡng yỗn tỗp puai án la dŏq yỗn alới nâi dáng, yỗn alới nâi sa-âm pacái, yỗn alới nâi tỡ bữn croŏq criat ntrớu. Yuaq la Yiang Yê-su tỡ bữn táh alới. Yê-su tỡ bữn táh alới. La Yê-su ỡt cớp alới. Sa-ữi náq cũai ki noau pai la: Ô, Yê-su khoiq chỗn chu paloŏng chơ, Yê-su khoiq pứt chơ, ki Yê-su tỡ bữn chuai noâng. Alới nâi sâng Yê-su tỡ bữn ỡt noâng cớp alới. Ki ma parnai Yiang atỡng hái, tâng pên tarưp nâi hái rien, la Yê-su atỡng yỗn hái dáng, cớp saráq Yang nâi atỡng yỗn hái dáng, la Yê-su ỡt níc, ỡt níc cớp cũai. Ma Yê-su ỡt cớp cũai aléq? Tâng pên tarưp nâi hái rien, dŏq hái dáng la Yê-su ỡt cớp cũai aléq. Ŏ́c muoi ma hái rien tâng pên tarưp nâi la Yiang Yê-su ỡt níc cớp cũai aléq. Hái dáng la Yê-su ỡt níc cớp cũai, ma bữn cũai ki tỡ bữn hữm, tỡ bữn dáng ŏ́c nâi. Cỗ tian hái tỡ bữn rien la parnai Yiang. Cỗ tian hái tỡ bữn bữn la parnai Yiang tâng hái, ki hái tỡ bữn dáng, pai Yê-su pứt chơ. Yê-su tỡ bữn ỡt noâng cớp hái, cớp sa-ữi náq cũai ễn pai hái tamoong ma tỡ bữn bữn Yiang Yê-su ỡt tâng dỡi tamoong hái. Ki ma Yiang Yê-su pai án ỡt níc cớp hái. Hái sâng tâng câu gốc ma Yê-su atỡng tâng pên tarưp nâi la Yê-su ỡt níc toau toâq tangái parsốt. Ki nhũang lứq la Yê-su ỡt cớp cũai aléq? Tâng parnai Yiang tâng pên tarưp nâi, ki hái sâng la tâng câu gốc, ki Yê-su pai nŏ́q án ỡt cớp tỗp puai án. Tỗp puai án nâi la noau? Tỗp puai án nâi la tỗp noâng 11 náq. Yê-su pai cứq ỡt cớp anhia toau toâq tangái parsốt. Lứq samoât la Yiang Yê-su ỡt cớp alới, cớp puai án. Phi-e-rơ táq ranáq salễh. Phi-e-rơ talếq ramứh Yê-su. Phi-e-rơ pai neq: Nhơ ramứh Yê-su Crĩt tễ vil Na-sarễt, cứq ớn mới yuor tayứng. Phi-e-rơ palai cũai yỗt. Ki cũai yỗt ki cỡt bán. La nhơ Yê-su, nhơ ramứh Yê-su. Tức là Yê-su ỡt cớp alới. Yê-su chuai alới. Cớp sa-ữi ranáq Yê-su ỡt cớp tỗp puai án cớp apáh ranáq alới nâi táq la apáh tếc Yê-su tỡ bữn táh alới. Yê-su tỡ bữn ỡt ống tỗp alới 11 náq sâng. Yuaq la tỗp alới 11 náq ki tangái nâi tỡ bữn noâng. Ma Yê-su ỡt cớp tỗp noau ễn? Yê-su ỡt cớp Phau-lô. Tâng Ranáq Táq pún 18, rana 9 toau toâq rana 10, la parnai Yiang atỡng hái la Yê-su ỡt cớp la Phau-lô. Yê-su pai neq: Bữn muoi sadâu, Yê-su sapáh yỗn Phau-lô, cớp án atỡng án neq: Mới chỗi ngcŏh ntrớu. Cóq mới atỡng níc parnai o tễ cứq, mới chỗi cabĩm bỗq, cứq ỡt níc cớp mới. Cũai aléq la tỡ têq táq ntrớu mới. Hái hữm la Yê-su atỡng cớp Phau-lô. Yê-su ỡt cớp Phau-lô. Yê-su ỡt cớp tỗp puai án. Ma tangái nâi la Yê-su ỡt cớp hái. Yuaq parnai Yiang pai ntrớu? La Yê-su nâi la Yiang ỡt tái mantái toau toâq tangái parsốt. Cớp tâng Hê-bơ-rơ pún 13 rana 8 ki parnai Yiang atỡng hái la Yê-su la noâng níc tễ hỡi rai toau toâq parsốt la tỡ bữn rapĩen lêq. Ma tâng saráq la Yang nâi atỡng yỗn hái dáng la Yiang Yê-su sễq ỡt cớp cũai aléq ễn? Nhũang lứq la tỗp puai án, ma án ỡt cớp hái tangái nâi ki án ỡt cũai aléq? La parnai Yiang pai án ỡt cớp cũai aléq ca muoi mứt cớp Yiang. Tâng Yang pún 15 rana 4 án pai neq: Cóq anhia ỡt níc muoi mứt cớp cứq, chơ cứq ỡt níc muoi mứt cớp anhia. Án Yê-su pai ngkíq, tức là cũai aléq ma muoi mứt cớp Yiang, hái sa-âm Yiang ma hái muoi mứt cớp Yiang, ki lứq samoât la Yiang Yê-su ỡt cớp hái. Yiang Yê-su pai tâng câu 20 nâi án pai neq: Toâq tangái ki anhia dáng samoât lứq cứq ỡt muoi mứt cớp Mpoaq cứq, cớp anhia ỡt muoi mứt cớp cứq, machớng cứq ỡt muoi mứt cớp anhia. Khân lứq hái sa-âm Yiang ma hái lứq muoi mứt, ki lứq samoât la Yiang ỡt cớp hái. Khân lứq hái sa-âm Yiang ma tỡ bữn muoi mứt, sa-ữi náq cũai hái sa-âm Yiang ma tỡ bữn lứq nheq mứt nheq pahỡm, ki Yiang tỡ têq ỡt cớp hái. Ma tâng Rô-ma pún 8 rana 39 pai, khân lứq hái ma muoi mứt cớp Yiang Yê-su, ki tỡ bữn ntrớu têq cayoah hái tễ Yiang. Lứq ŏ́c a-ĩ tacóh, ŏ́c cuchĩt pứt, ŏ́c túh coat la tỡ têq cayoah hái tễ Yiang, khân lứq hái ma muoi mứt cớp Yiang. Moâm ễn la tâng Phi-lip pún 4 rana 7 pai, khân lứq hái muoi mứt cớp Yiang, ki Yiang ỡt níc cớp hái. Sễq Yiang chuai hái yỗn hái têq muoi mứt cớp Yiang, ki Yiang sẽ ỡt cớp hái. Moâm ŏ́c pái ễn ma Yiang ỡt cớp cũai aléq la Yiang ỡt cớp cũai ayooq Yiang. Tâng câu 23 nâi, Yê-su pai neq: Cũai aléq ayooq cứq, cũai ki trĩh parnai cứq. Mpoaq cứq lứq ayooq án, cớp cứq cớp Mpoaq cứq toâq pỡ án cớp ỡt níc cớp án. Hái sâng parnai Yiang ta-ỡi loah lứq la Yiang Yê-su ỡt cớp cũai aléq ca ayooq án. Hái nhêng loah dỡi tamoong hái, hái ayooq Yiang ma tỡ bữn? Nhũang la Yê-su chỗn chu paloŏng, ki Yiang Yê-su blớh Phê-rơ. Yê-su blớh Phê-rơ neq la: Phê-rơ ơi, mới ayooq cứq hỡn tễ máh ramứh canŏ́h tỡ? Ki Phê-rơ ta-ỡi Yiang Yê-su la: Ơq, Ncháu dáng cứq ayooq Ncháu. Yiang blớh hái tangái nâi: Hái ayooq Yiang hỡn tễ ramứh canŏ́h ma tỡ bữn? Khân hái ayooq Yiang, ki lứq samoât la parnai Yiang pai ntrớu? Yiang ayooq loah hái. Parnai Yiang cũng catoaih tỗp sa-âm tâng vil Ê-phê-sô. Yiang pai neq cớp alới: Cóq anhia nhêng loah, anhia chanchớm loah, anhia tỡ bữn ayooq noâng cứq. Khân lứq anhia ma tỡ bữn chanchớm atức loah, ki Yiang Yê-su pai ntrớu? Cứq sẽ táh anhia, cứq sẽ loŏh tễ anhia, samoât ĩn chớp tớu ma ŏ́q noâng ŏ́c poang. Hái hữm la Yiang cũng patâp hái tễ ŏ́c ayooq. Sa-ữi náq con acái Yiang hái phải nhêng loah ŏ́c ayooq Yiang. Hội thánh hái cần ayooq Yiang. Máh con acái Yiang hái cần ayooq Yiang hỡn tễ máh ramứh canŏ́h. Dŏq Yiang ỡt cớp hái, ki hái cóq ayooq Yiang. Sa-ữi náq cũai hái ayooq máh ramứh canŏ́h hỡn tễ Yiang. Có thể hái pai: Ô, cứq ayooq lacuoi cứq, cứq ayooq cayac cứq, cứq ayooq con cứq, cứq ayooq mpoaq cứq. Ki ŏ́c ki tỡ bữn lôih. Ki ma parnai Yiang pai hái phải ayooq Yiang hỡn nheq tễ máh ramứh ki. Yuaq Yê-su pai khân lứq cũai aléq ayooq máh ramứh ki hỡn tễ Yiang la tỡ bữn pĩeiq choâng moat Yiang. Cỗ ngkíq hái cóq ayooq Yiang. Ayooq Yiang ki hái cần bữn thời gian yỗn Yiang, hái rôm rien, hái câu sễq. Nâi la ŏ́c ma Yiang nhắc hái, khân lứq hái ễq Yiang ỡt cớp hái, ki hái cóq ayooq Yiang. Moâm ễn la Yiang ỡt cớp cũai aléq? La Yiang ỡt cớp cũai ca trĩh parnai Yiang. Hái nhêng loah, hái trĩh parnai Yiang ma tỡ bữn? Sa-ữi náq cũai hái câu sễq, hái rôm rien, ki ma hái tỡ bữn trĩh parnai Yiang. Ki nŏ́q têq Yiang ỡt cớp hái? Hái dáng la Yiang tỡ bữn ỡt noâng cớp Sau-lơ, cỗ tian Sau-lơ tỡ bữn trĩh Yiang. Đầu tiên la Yiang ỡt cớp Sau-lơ, ma toâq Sau-lơ tỡ bữn trĩh Yiang, ki Yiang loŏh tễ Sau-lơ. Yiang tỡ bữn ỡt noâng cớp Sau-lơ, cớp ngê sâuq ễn ỡt cớp tâng puo Sau-lơ. Cỗ ngkíq sễq Yiang nhắc hái tâng pên tarưp nâi. Hái cần trĩh parnai Yiang, ki Yiang ỡt cớp hái. Yiang ỡt cớp cũai aléq ca trĩh parnai Yiang. Yiang tỡ bữn táh hái. Ŏ́c muoi ma hái rien tâng pên tarưp nâi la hái nhêng loah parnai Yiang, án pai án sẽ ỡt tỡ bữn ống samiang, ma án ỡt cớp mansễm, dếh mansễm dếh samiang. Tâng Ranáq Táq pún 2 rana 18 pai la: Tangái parsốt nâi Yiang ỡt cớp máh cũai ca táq ranáq án. Ki la noau? La mansễm, la samiang, la cũai ca lứq puai Yiang, la cũai ca muoi mứt cớp Yiang, la cũai ca ayooq Yiang, la cũai ca trĩh parnai Yiang. Cỗ ngkíq la ŏ́c muoi ma hái chanchớm, hái rien, la bữn pái ŏ́c nâi, la Yiang ỡt cớp máh cũai ca sa-âm án. Yiang ỡt cớp la cũai ca muoi mứt cớp án. Yiang ỡt cớp cũai ca ayooq cớp trĩh Yiang. Hái nhêng loah dỡi tamoong hái, hái bữn yũah máh ŏ́c nâi? Khân lứq hái yũah bữn ŏ́c nâi, ki hái nhêng loah, atức loah, dŏq Yiang têq ỡt cớp hái. Ŏ́c bar ễn ma hái rien la tếc ma Yiang Yê-su ỡt níc cớp hái ki la ntrớu? Hái sẽ rien tâng pên tarưp nâi ŏ́c bar la tếc ma Yiang Yê-su ỡt níc cớp hái ki la ntrớu? Nhũang lứq la Yiang Yê-su pai cớp hái la tâng pên tarưp nâi án pai la tâng câu 16, 17 án pai neq: Tếc ma Yiang ỡt cớp hái ki la án yỗn Raviei án ỡt níc cớp hái. Yiang yỗn Raviei Yiang ỡt níc cớp hái. Cứq hữm la samoât ĩn Yiang Raviei ỡt cớp muoi số con acái Yiang. Ĩn la cũai ranê cũng bữn Yiang Raviei ỡt, ĩn la Ma Tabitha nâi, Ma Vi nâi, ma muoi số con acái Yiang tâng cruang Yuan, cruang Atia, cũng bữn máh cũai ca Yiang Raviei ỡt cớp alới. Tangái nâi cũng Yiang Raviei cũng ỡt cớp la hái, dŏq chuai hái táq ranáq Yiang. Yiang Raviei ỡt tâng mứt pahỡm hái. Ki la Yiang Raviei ỡt dŏq chuai hái cớp la tang Yiang Yê-su chuai hái. Hái dáng Yiang Raviei cớp Yiang Yê-su la muoi. Vì pái ramứh Yiang Sursĩ la cỡt muoi. Ki Yiang Raviei ỡt cớp hái la Yiang Yê-su ỡt cớp hái. Yê-su pai neq: Cứq tỡ bữn táh anhia cỡt ariang con cumuiq. Vì Yiang Yê-su ỡt níc cớp hái. Yiang Yê-su ỡt cớp cũai ca trĩh án. Yê-su ỡt cớp cũai ca ayooq án. Ki hái hữm la Yiang Raviei ỡt cớp máh con acái Yiang tangái nâi. Hái têq táq ranáq Yiang tangái nâi. Hái têq la câu yỗn cũai a-ĩ cỡt bán. Têq tuih aloŏh yiang sâuq. Nâi la cỗ nhơ Yiang Raviei ỡt cớp hái. Yiang Raviei ỡt na, Yê-su ỡt cớp hái na Raviei án. Cỗ ngkíq tâng tangái nâi, hái táq nŏ́q yỗn Yiang Raviei, ma chỗi yỗn hái táq ngua Yiang Raviei. Hái cần puai Yiang Raviei, vì Yiang Raviei ỡt cớp hái la tếc ma Yiang Yê-su tỡ bữn táh hái. Vì Yiang Yê-su la Yiang câu tang yỗn hái, ma Yiang Raviei la Yiang câu tang yỗn hái. Cỗ ngkíq hái dáng la Yiang tỡ bữn táh hái. Ŏ́c bar ễn ma tếc ma Yiang ỡt cớp hái ki la Yiang yỗn hái dáng ngê án. Tâng ntốq nâi ki hái sâng la câu 21, 22, parnai Yiang pai la: Cứq apáh ngê cứq yỗn án dáng. Cớp câu 26 pai neq: Raviei Yiang Sursĩ ca ỡt, án ca Mpoaq cứq ớn toâq tang cứq dŏq chuai anhia, Raviei ki atỡng anhia dũ ramứh, cớp án ễ chuai anhia sanhữ nheq máh parnai cứq khoiq atỡng anhia. Hái sâng la Yiang Raviei dŏq atỡng hái yỗn hái dáng ngê Yiang. Sa-ữi náq cũai sa-âm ma tỡ bữn dáng ngê Yiang. Sa-ữi náq cũai sa-âm ma tỡ bữn dáng la ranáq Yiang la cỗ tian ntrớu? Cỗ tian la hái pai la Yiang tỡ bữn atỡng alới. Yuaq tâng Mathia pún 11 rana 25 parnai Yiang pai la, Yiang atỡng yỗn cũai léq. Bữn cũai rangoaiq, ma Yiang tỡ bữn atỡng yỗn alới dáng ngê Yiang. Cỗ ngkíq sa-ữi náq cũai ma tỡ bữn dáng ngê Yiang la cỗ tian án tỡ bữn rien parnai Yiang. Án pai neq la Yiang Yê-su pai neq: Bo ki Yê-su câu neq: Mpoaq ơi, Mpoaq la Ncháu paloŏng cutễq. Cứq sa-ỡn mới, yuaq mới khoiq apáh ngê mới yỗn cũai ca ariang carnễn cớt-cớt, alới ca tỡ yũah dáng, tỡ yũah rien ntrớu, ma mới cutooq ngê nâi yỗn cũai rangoaiq cớp alới ca rien sa-ữi. Hái sâng la sa-ữi náq cũai tỡ bữn dáng tễ ranáq Yiang. La ranáq ma chuai amoong nâi, ma sa-ữi náq cũai tỡ bữn dáng. Ki hái tangái nâi ki táq nŏ́q dŏq hái têq dáng ngê Yiang nâi? La hái cóq rien parnai Yiang. Yiang atỡng hái na hái rien parnai Yiang. Yê-su pai: Anhia toâq pỡ cứq, anhia rien tễ cứq. Khân lứq hái tỡ bữn rien parnai Yiang, ki nŏ́q têq hái dáng ngê Yiang? Cỗ ngkíq tâng pơm tơm nâi hái hữm la hái rien trường chủ nhật. La alới thanh niên, alới rien tễ ŏ́c rangoaiq. Alới ca tỗp cũai chấp sự, alới rien tễ la ŏ́c câu sễq ót sana. Khân lứq hái tỡ bữn rien, hái tỡ bữn têq dáng parnai Yiang. Hái tỡ bữn têq dáng ngê Yiang, cỗ ngkíq la hái chuai la rien parnai Yiang. Con acái Yiang ma tỡ bữn rien parnai Yiang ki, lứq samoât hái tỡ bữn têq dáng ngê Yiang. Ma Yiang atỡng hái na hái rien parnai Yiang. Alới chấp sự, alới Yiang atỡng alới dáng ngê Yiang, hỡi léq alới ỡt miar cớp Yiang, ruah parnai Yiang ki. Bo ki Yiang atỡng hái têq dáng ngê Yiang. Tỡ bữn cũai léq ma têq dáng sâng ngê Yiang, khân lứq hái tỡ bữn rien parnai Yiang. Cỗ ngkíq la, tếc ma Yiang ỡt cớp hái la Yiang atỡng hái dáng ngê án. Yiang atỡng hái dáng ranáq án dŏq hái têq táq ranáq Yiang, ki la Yiang Raviei ơiq, ki la Yiang Yê-su ơiq, ỡt cớp hái cớp chuai hái. Tếc pái ễn ma Yiang ỡt cớp hái ki la Yiang yỗn hái bữn ŏ́c ien khễ. Hái dáng la sa-ữi náq cũai sa-âm ma ŏ́q ŏ́c ien khễ. Bữn ŏ́c croŏq criat la cỗ tian Yiang tỡ bữn ỡt cớp hái. Ki ma parnai Yiang pai cũai léq ca bữn Yiang ỡt, ki cũai ki bữn ŏ́c ien khễ. Yiang Yê-su pai: Cứq si yỗn ŏ́c ien khễ pỡ anhia, si tỡ bữn ĩn cũai tâng dỡi nâi yỗn. Cỗ ngkíq anhia tỡ bữn sâng túh arức, cớp tỡ bữn croŏq ntrớu. Tâng Sapáh Baih pún 1, rana 17 toâq rana 18 la, chính la Yiang Yê-su toâq pỡ Yang la tâng cỗn dỡq Patmô. Yiang Yê-su atỡng Yang neq: Mới chỗi ngcŏh ntrớu. Cứq tễ dâu lứq, cứq ỡt toau toâq parsốt. Cứq la Yiang tamoong, cứq khoiq cuchĩt, sanua cứq tamoong sốt dỡi lơi cumo. Cứq yống cachữo tễ ŏ́c cuchĩt, cớp tễ ntốq bữn raviei cũai ỡt. Hái hữm la parnai Yiang Yê-su atỡng yỗn Giăng, sứ đồ Giăng, cớp atỡng yỗn hái tangái nâi, khân lứq hái bữn Yiang Yê-su ỡt cớp hái, hái tỡ bữn ngcŏh ntrớu noâng. La tâng Phi-lip pún 4 rana 7 pai la, khân lứq cũai aléq ma muoi mứt cớp Yiang, ki Yiang sẽ yỗn cũai ki bữn ŏ́c ien khễ. Ŏ́c ien khễ tễ Yiang ki kĩaq mứt pahỡm hái cớp sarnớm hái. Cớp parnai Yiang pai la, Yiang yỗn cũai ki bữn ŏ́c ien khễ la cũai ca táq puai parnai Yiang. Sa-ữi náq cũai hái tỡ bữn táq puai parnai Yiang, ki hái ŏ́q ŏ́c ien khễ. Phau-lô pai neq: Ŏ́c ntrớu anhia khoiq rien, khoiq dáng, khoiq sâng, cớp khoiq hữm cứq táq, cóq anhia tũoiq máh ŏ́c ki. Ngkíq Yiang Sursĩ, án ca ndỡm ŏ́c ien khễ, lứq ỡt parnơi níc cớp anhia. Khân lứq hái ma táq puai parnai Yiang, ki hái hữm Yiang ien khễ ỡt cớp hái. Dỡi tamoong hái sẽ bữn ŏ́c ien khễ. Cỗ ngkíq la hái tỡ bữn croŏq noâng. Yiang ỡt cớp hái, cỗ ngkíq tâng ŏ́c parsốt tháng ma hái rien la Yiang ỡt níc cớp hái. Ki ntrớu hái táq? Yiang ỡt níc cớp hái. Ki parnai Yiang atỡng hái, hái cóq pỡq atỡng yỗn dũ náq cũai dáng tê. Hái sâng Yiang Yê-su pai, cóq anhia pỡq atỡng yỗn nheq tữh cũai cỡt cũai rien tễ cứq. Yê-su pai tâng Công vụ các Sứ đồ, tâng Ranáq Táq pún 1 rana 8 la: Ma toâq Raviei Yiang Sursĩ ỡt tâng mứt pahỡm, anhia cóq pỡq atỡng tễ Yiang. Yiang ỡt cớp hái la dŏq hái atỡng tễ Yiang. Hái toâq pỡ léq, hái ỡt ntốq léq, hái phải atỡng tễ Yiang. Ỡt tâng dống rahâu, ỡt tâng ntốq léq. Cứq yữ la mpoaq Kiên pai neq: Cứq pỡq nằm bệnh viện Đông Hà. Alới ca pong pong cũai sa-âm lơi ngcŏh, tỡ khớn atỡng tễ Yiang. Ki ma cứq atỡng parnai Yiang yỗn cũai ca tâng ki, cứq pai cứq tỡ bữn nguaiq cha, cứq tỡ bữn nguaiq blŏ́ng, cứq tỡ bữn nguaiq hút, yuaq cứq sa-âm Yiang. Ki ma, la cũai án pai: Mới atỡng tâng nâi, kếq canŏ́h dáng mới cũai sa-âm, táq cat đây. Ki án pai: Cứq tỡ bữn ngcŏh, vì cứq atỡng ŏ́c ki la ŏ́c pĩeiq, lứq samoât. Hái cũai sa-âm, hái cutooq, tỡ pĩeiq choâng moat Yiang. Hái cóq atỡng, hái cóq atỡng yỗn cũai canŏ́h dáng tê, yuaq hái bữn Yiang ỡt cớp hái. Hái tỡ bữn croŏq, hái tỡ bữn ngcŏh, yuaq Yiang ỡt cớp cũai ca pỡq táq ranáq Yiang. Cứq yữ níc tangái hái pỡq chu Cưp. Tangái ki, ki một số cũai hái hữm la một số án ca dáng, ơ, Yiang ỡt cớp hái. Ki ma một số án ki pai: Ôi, bũi lứq hái pỡq tangái ki, tỡ bữn ntrớu. Ki ma cứq hữm Yiang ỡt cớp hái. Yiang ỡt cớp hái tangái ki la Yiang yỗn hái táq moâm máh ranáq Yiang, hái rôm rien, cớp hái pỡq chu ma Yiang rabán lễ. Mansễm samiang hái hữm la Yiang rabán. Cỗ ki la ŏ́c ma Yiang ỡt cớp hái. Hái chỗi croŏq, chỗi ngcŏh, chỗi túh arức. Yiang Yê-su pai anhia chỗi túh arức, chỗi ngcŏh ntrớu, yuaq Yiang ỡt níc cớp hái. Tâng pên tarưp nâi sễq Yiang ỡt anhia cớp chuai hái. Yỗn dũ náq hái la Yiang yỗn hái, Yiang ỡt cớp hái dŏq hái táq ranáq Yiang. Yiang ỡt cớp hái dŏq hái ayứng ranáq Yiang, cỗ ngkíq hái chỗi ngcŏh, chỗi túh arức, chỗi croŏq criat ntrớu, vì Yiang Yê-su la Yiang ca bữn chớc. Yiang Yê-su pai nŏ́q? Máh ramứh sốt, ramứh chớc Yiang Sursĩ avơ yỗn cứq. Cỗ ngkíq, anhia cóq pỡq atỡng yỗn dũ náq cũai dáng tê. Hái noap Yiang Yê-su ỡt cớp hái ma tỡ bữn? Nâi la ŏ́c toâr lứq ma hái rien tâng pên tarưp nâi. Hái noap Yê-su ỡt cớp hái ma tỡ bữn tangái nâi? Khân lứq ma Yiang yũah ỡt cớp hái, ki hái nhêng loah dỡi tamoong hái. Hái tức là ễn bai ŏ́c muoi hái rien ntrớu ki, Yiang ỡt cớp cũai léq. Cớp sễq Yiang ỡt níc cớp hái, ỡt cớp dũ náq hái tâng tangái nâi tớp, bo nâi tớp. Cớp Yiang Yê-su pai nŏ́q? Án ỡt cớp hái tau toâq tangái parsốt. Sễq Yiang ỡt cớp táq sốt tâng mứt pahỡm anhia, tâng mứt pahỡm cứq, dŏq yỗn dũ náq hái têq táq ranáq Yiang. Yiang tỡ bữn ỡt tâng vil hái sâng, tâng ntốq hái sâng, ma Yê-su pai ỡt cớp dũ náq cũai, ntốq léq, cũai léq ma muoi mứt, muoi pahỡm cớp Yiang, ki Yiang ỡt ntốq ki cớp cũai ki. Cỗ ngkíq sễq Yiang ỡt cớp máh con acái Yiang tâng dống rôm hái, tâng dũ ntốq, dũ nơi, máh ntốq léq hái rôm rien sang toam Yiang, ntốq léq hái táq ranáq Yiang, ki Yiang ỡt cớp hái. Cỗ ngkíq sễq Yiang catai anhia, cứq sễq nheq parnai. Amen.